ၼႃႈတႃရၢႆႇသူႇ တီႈၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ၽွင်းမီႇၵႃႇ တိုၵ်ႉယၵ်ႉတူၺ်းၼႃႈတႃရၢႆႇသူႇယူႇၼၼ်ႉ ထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈတႄႉ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလပ်းဢမ်ႇၼွၼ်းတင်းၶိုၼ်းသေ ၽိုၵ်းလၢႆးတိုၵ်းတေႃးမၼ်းၵေႃႉလဵဝ် တေႃႇမိူင်းပေႃးလႅင်းယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၶိုၼ်းဝူၼ်ႉႁၼ် လွင်ႈဝၼ်းလင်မၼ်း မိူဝ်ႈၽွင်းတိုၵ်ႉၽိုၵ်းတိုၵ်းၵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ်တင်းမၼ်း တႃႇၵေႇသျီႇၼၼ်ႉယူႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈလွင်ႈတၢင်းဢမ်ႇထၢင်ႇသေ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၵႂႃႇလႄႈ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇယဵၼ်ႇၵၼ်ႈလႆႈလွင်ႈၸဵပ်းသႅပ်ႇၼၼ်ႉလႆႈသေ ၸင်ႇႁွင်ႉဢွၵ်ႇၺႃးတီႈၽၢႆႇၼႃႈႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၽွင်းၼၼ်ႉ ႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းမႃးႁိမ်းမၼ်းသေ လၢတ်ႈဝႃႈ မႂ်းထၢင်ႇဝႃႈ လၢႆးတိုၵ်းတႃႇၵေႇသျီႇၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမႂ်းၸဵပ်းယဝ်ႉႁႃႉ။ သင်ၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ မႂ်းၽိတ်းယဝ်ႉ။ လွင်ႈၸဵပ်းသႅပ်ႇဢၼ်တႄႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႆ ၵဝ်တေၼႄပၼ်မႂ်း ၼႆသေ ဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းၶွၵ်ႈသႂ်ႇပုမ်ရၢႆႇသူႇၼၼ်ႉယူႇ။ ၶႃႈႁႅမ်မီႇၵႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ မၼ်းၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ သင်မႂ်းဢမ်ႇတၢႆၼႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇၵိုတ်းလႃးလႃး ၶဝ်တေမႃးတွၼ်ႈတႃႇတေၶႃႈႁႅမ်တၢႆမႂ်းထႅင်ႈဢိူဝ်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်တေၸၢင်ႈၸွႆႈထႅမ်မႂ်းလႆႈ သင်မႂ်းယုမ်ႇၵဝ်ၼႆသေ ပိုတ်ႇၼႄပႃးပၼ်ၼႃႈတႃမၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈမီႇၵႃႇလႆႈႁၼ်ၼႃႈတႃရၢႆႇသူႇၼၼ်ႉ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈၸင်ႇႁူႉဝႃႈ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၼိၼ်ႇၸႃႇၵေႃႉဢၼ်ပႃးဝႆႉၼႂ်းၶႅပ်းမၢႆတွင်း CCTV တီႈႁိူၼ်းၽွင်းလူင်ၼၼ်ႉၼႆယူႇ။ ၸွမ်းၶေႃႈသင်ႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၵူၺ်းလႄႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉ တေၸွႆႈထႅမ်မၼ်းၼၢင်းယူႇ ၼႆသေ လၢတ်ႈတီႈရၢႆႇသူႇၼင်ႇၼၼ်ယူႇ။ ရၢႆႇသူႇၶိုၼ်းတွပ်ႇဝႃႈ ၵဝ်ႁူႉယူႇဝႃႈ မႂ်းဢမ်ႇလႅၼ်ၵဝ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ႁူႉထိုင်တီႈၼႂ်းႁူဝ်ၸႂ်ၵဝ်ယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတူၵ်းလိုၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ၊ ၼိၼ်ႇၸႃႇၶဝ်ၼႆႉ တေၽႅဝ်မႃး တႃႇတေၶႃႈႁႅမ်တၢႆႁဝ်းယဝ်ႉ တေႃႈလဵဝ် ၼႆသေ လၢတ်ႈၼႄတီႈမီႇၵႃႇၶိုၼ်းၼင်ႇၼၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ တီႈၼၼ်ႈ တႃႇတေၸွႆႈတိုၵ်း ၸုမ်းၼိၼ်ႇၸႃႇၶဝ်သေ ၸုမ်းသိုၵ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယႃႉလူႉလႅဝ်ပႅတ်ႈ တီႈယူႇၼိၼ်ႇၸႃႇၶဝ်လႄႈ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ လမ်းၶႃႈတၢႆထိုင် ၼႂ်းတီႈယူႇၼိၼ်ႇၸႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၸုမ်းသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ပေႉလႆႈၼိၼ်ႇၸႃႇ တိုၵ်ႉၽိုၵ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽွင်းမိူဝ်ႈၵူၼ်းၸမ်ၸႂ်သြႃႇလူင် တႃႇၵေႇသျီႇ ၽႅဝ်မႃးၼၼ်ႉတႄႉ လႆႈပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်ပႅတ်ႈသေ လႆႈလၢႆႈလုၵ်ႈဝၼ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈမူတ်းယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈမၼ်းၶႃႈတၢႆသိုၵ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ မၼ်းၸင်ႇၵႂႃႇၼႂ်းႁွင်ႈတီႈၼိုင်ႈသေ လႆႈၵႂႃႇၺႃးရၢႆႇသူႇ ဢၼ်ပႂ်ႉမၼ်းဝႆႉၼၼ်ႉယူႇ။ ရၢႆႇသူႇၼႆႉ ၶႃႈႁႅမ်တၢႆလုၵ်ႈၼွင်ႉဢၼ်ပႃးမႃး တီႈတႃႇၵေႇသျီႇၼၼ်ႉ တင်းမူတ်းမူတ်းသေ ယဝ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ၸိူၵ်ႈလဵၵ်းမၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ တိုၵ်းတေႃးၵၼ်တင်းတႃႇၵေႇသျီႇယူႇယဝ်ႉ။ ရၢႆႇသူႇၼႆႉ ယွၼ်ႉလႆႈလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်းဝႆႉတင်းၼမ်လႄႈ သုမ်းဝႆႉယူႇသေတႃႉ မိူဝ်ႈမၼ်းၶိုၼ်းဝူၼ်ႉႁၼ် လွင်ႈၵီႇရီႇၵူဝ်ႇ ၵေႃႉဢၼ်မၼ်းႁၵ်ႉ လႆႈတၢႆၵႂႃႇယွၼ်ႉတႃႇၵေႇသျီႇလႄႈ မၼ်းၸင်ႇဢဝ်တၢင်းၸဵပ်းသႅပ်ႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းပဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းသေ တတ်းပႅတ်ႈၼိဝ်ႉမိုဝ်းတႃႇၵေႇသျီႇလႄႈ ဢဝ်မိတ်ႈၼၼ်ႉတႅင်းသႂ်ႇၶေႃးမၼ်းသေ သိမ်းသလၢင်းမၼ်းပႅတ်ႈလွႆးလွႆးယူႇယဝ်ႉ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ရၢႆႇသူႇၸင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းႁွင်ႈႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းသေ လၢတ်ႈႁွင်ႉႁႂ်ႈမႃးတိုၵ်းၵၼ်တင်းမၼ်းယူႇ။ ႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁပ်ႉလွင်ႈၶဵင်ႇတႃႉၼၼ်ႉသေ ဢွၵ်ႇမႃးတိုၵ်းၵၼ်တင်းရၢႆႇသူႇလႄႈ ပဵၼ်ပွႆးတိုၵ်းၵၼ်ၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးမႃးတူၺ်းႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းၼႆႉ ဢသၢၵ်ႈမၼ်းတႄႉယႂ်ႇမႃးသေတႃႉ ၸွၵ်းလၢႆးလွင်ႈၵၢၼ်တိုၵ်းမၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇယွမ်းမႃးသေ တိုၵ်းတေႃးယူႇလႄႈ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇၺႃးၵိၼ်ၵူၺ်းယူႇယဝ်ႉ။ ၽွင်းတိုၵ်းၵၼ်ႁိုင်တၢၼ်ႇတၢၼ်ႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ ရၢႆႇသူႇၸင်ႇၺႃးလႅဝ်းႁူဝ်ၼႃႈမၼ်းၽၼ်း ၵမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈလႄႈ ယွၼ်ႉတၢင်းၸဵပ်းသႅပ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈလူမ်ႉၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၽွင်းႁူဝ်ၼႃႈလူင် တိုၵ်ႉဢၢင်ႈမႃးၶႃႈတၢႆပႅတ်ႈ ရၢႆႇသူႇယူႇၼၼ်ႉ မီႇၵႃႇဢၼ်ပိုတ်းယိုဝ်းယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်သေ ဢဝ်ၵွင်ႈမၼ်းၼၼ်ႉ ပိုတ်းယိုဝ်းႁူဝ်ၼႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ၸွႆႈရၢႆႇသူႇဝႆႉယူႇ။ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈလႅၼ်ႈလႆႈၼႆႁင်းမီႇၵႃႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁူဝ်ၼႃႈလူင်ၼၼ်ႉ ႁၢႆၵႂႃႇတီႈမၼ်းမီးယူႇၼၼ်ႉသေ ၶိုၼ်းပေႃႇမႃးၽၢႆႇလင်မီႇၵႃႇလႄႈ ဢဝ်မိတ်ႈတႅင်းသႂ်ႇႁူဝ်ၸႂ်မီႇၵႃႇသေ ႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလႆႈႁၼ်မီႇၵႃႇလႆႈထုၵ်ႇၶႃႈႁႅမ်သေ လူမ်ႉလူင်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်လမ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းတေႃႇႁူဝ်ၼႃႈလူင်ၼၼ်ႉ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈယဝ်ႉသေ တႃႇတေၶႃႈႁႅမ်ပႅတ်ႈႁူဝ်ၼႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇဢူတ်းယဵၼ်ႇတၢင်းၸဵပ်းသႅပ်ႇမၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ ၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးတူၼ်ႈၼိုင်ႈဝႆႉမိူၼ်ၼင်ႇငဝ်းသေ ႁၢႆၵႂႃႇတီႈၽၢႆႇၼႃႈႁူဝ်ၼႃႈၼၼ်ႉပႅတ်ႈယူႇ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ မၼ်းၼႆႉလုၵ်ႉတီႈလပ်းသိင်ႇသေ ဢဝ်လႅဝ်းမၼ်းၼၼ်ႉၽၼ်းႁူဝ်ၼႃႈလူင်ၼၼ်ႉ တေႃႇမၼ်းပေႃးပဵင်းၸႂ်သေ လိုၼ်းသုတ်းဢဝ်မိတ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉသဵပ်ႇသႂ်ႇတီႈႁူဝ်ဝႃႇႁူဝ်ၼႃႈလူင်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈႁႅင်းသေ ၶႃႈႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇဢုမ်ႈဢဝ်မီႇၵႃႇ ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းတီႈယူႇဢၼ်ၾႆးမႆႈၼၼ်ႉသေ ၽႅဝ်မႃးတၢင်းၼွၵ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ရၢႆႇဢၼ်ႇၵေႃႈ လႆႈႁၼ်မီႇၵႃႇပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်သေ မႆႈၸႂ်ၵႂႃႇလႄႈ ၸင်ႇႁွင်ႉမေႃယႃမႃးၵမ်းလဵဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ရၢႆႇသူႇၸင်ႇဢဝ်မိုဝ်းမၼ်းတၢင်ႇသႂ်ႇတီႈၼိူဝ်ႁွႆးၸဵပ်းမီႇၵႃႇသေ လၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းၼၢင်းတေၸိုၼ်ႈၶႅၼ်းမႃးယူႇ၊ မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ မီးႁူဝ်ၸႂ်လၢၵ်ႇလၢႆးဝႆႉဢိူဝ်ႈ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ မေႃယႃၽႅဝ်မႃးသေ လၢတ်ႈဝႃႈ ႁွႆးၸဵပ်းမၼ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉတိူဝ်ႉၺႃးတီႈႁူဝ်ၸႂ်တဵမ်တဵမ်လႄႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈလႆႈယဝ်ႉ ၼႆသေတႃႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မီႇၵႃႇၸင်ႇမိုၼ်းတႃမႃးသေ လၢတ်ႈဝႃႈ ႁူဝ်ၸႂ်မၼ်းၼၢင်း ဢမ်ႇမီးၽၢႆႇသၢႆႉ မီးၽၢႆႇၶႂႃဢိူဝ်ႈ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းၼၼ်လႄႈ ၸုမ်းဢူႇၸုၼုၵေႃႈ လႆႈလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇတင်းမူတ်းသေ ၽွင်းၼၼ်ႉထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ရၢႆႇသူႇၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးဝႆႉယူႇတီႈၵျွင်းၼၼ်ႉလႄႈ ၸႂ်ႉဢဝ်ဢွင်ႇမွင်းဢၼ်မၼ်းသိမ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈမၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ဢွင်ႇမၢၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းႁႅၵ်ႈၼၼ်ႉပႅတ်ႈသေ ဝၢႆးၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇတတ်းပႅတ်ႈ ၸိူၵ်ႈဢၼ်မတ်ႉဝႆႉ တူၼ်ႈမႆႉဢွၼ်ႇၸိူင်ႉၼၼ် ၵီႇရီႇၵူဝ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ရၢႆႇသူႇၼႆႉ ၶိုၼ်းတူၺ်းတီႈဢၼ် ၵီႇရီႇၵူဝ်ႇၵၼ်ႉၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉသေ ၵၼ်ႉၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းတီႈၼိူဝ်ၼၼ်ႉယူႇ။ ၽွင်းၼၼ်ႉ မၼ်းလႆႈႁၼ်တၢင်းႁၢင်ႈလီၽိင်ႈၽႃႉ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ပေႃးၵတ်းယဵၼ်လူင်းၵႂႃႇလႆႈၼၼ်ႉသေ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇသုတ်ႇဢဝ်လူမ်းၵတ်းယဵၼ်လူင်းၼၼ်ႉလႄႈ ယုမ်ႉၸွမ်းလူၺ်ႈတဵမ်ၸႂ် ပဵင်းပေႃးၸႂ်သေ ၸိူဝ်းဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သုတ်းၵႂႃႇတီႈၼၼ်ႈၵူၺ်းယူႇယဝ်ႉ။